Anh hô, teh rê chả đáp. Sipal chua lưn ba nôk tơ. Ô, kon tơ leo kip, leo bra. Bra tơ sum leo pơk băng bri hơk. Uai lah băng lôch, nơh lah uai sar băng lah, prek prek hôm pat tê hơk. Uai ăn hông tê sipal, mê tê, hông tê sipal. Ka chan êng yơ, kê pơk lau mô nanh. Turn right onto Oakdale Road. Then take a slight left turn onto Sunset Road. Ơ, kon tu hơn hả? Tê lôh dên ê tê hăk. Ito, ito. Take a slight left turn onto Sunset Road. In 3.3 miles, turn right to merge onto I-77 South. Ơ, chi. Lu. Bơ me gât bao tay bơ hơi tơ. Kê, qua lượt ra hình tập rồi, rồi thôi. Ngai nda sôn sa dum bơ. Ntô he hơ da bih. Ntê he lê. Mơ năn sâu he ntô da gao hơ da. Ntô bih ka. I want to go to Elevation, man. The Elevation Church, and I do. Bơ ma ki hăn he to. I know. Hăn, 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 bơ ning bơ. Anh thầy cô đi to hăn mông bơ. Okay. Yeah. Anh lah minta pidat bơ ke lah hăn minta bơ hoch ke. Minta lah ai hăn bơ ai thầy anh tin bơ lah ke. Ui, mình lah. Hả? Này, khách. Ôi, khách của mình lạ. Yeah. Thằng nó phải cho mình là. The Elevation Church. Ôi, là bao nhiêu sự hăn. Thì anh check vào màn hình là cái hăn, là sau là bấm cái hăn hình cái đâu. Anh bao nhiêu tàu, bấm ngăn tàu nha. Thì bao ngăn tàu, đây, bao ngăn ăn số. Bao ngăn số phiếu thì cái đằng. Really? Yeah. I know I went in there somewhere around here once. Not going, oh, no, church, not the deal. Cái này thì tôi Patrick nó, bản tin nó tôi tải. Denver, là, yeah. Not like, I think, around the neck, about nine. Nè, ông đã hay là quay lại mình tay này nè. Lê coi yên bơ coi. Dơn ih chlah chlah nè. Sau nê mâu hôm gĭt. Bun ta sa burger. Du khĭn du nuyh.